Breham khalai le. समझ रहे हो? Kormo tino, nairu ni ye, dei dei. Uru rara ni, kormo mai blai no. Takhu rao be khe ni tongnai be. Klam thana masa. Ni lai rao pho sokot thani. Chosma rao mala. ये कौन सा जगह है? गणेशगुरी। गणेशगुरी। हाँ। ये गुवाहाटी है ना? हाँ, गुवाहाटी है, गणेशगुरी। गणेशगुरी। गुवाहाटी, गणेशगुरी, आसाम है। हम त्रिपुरा से हैं। त्रिपुरा से। हाँ। कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये? Joto no phai kaham, aini YouTube channel wo khe tini ang khe video, ang khe tini vlog, part 2 vlog se, camera, video no nai ta, sida phai phai nai di, video no share khe lai di, channel no bo subscribe khe lai di. Ang khe tini chung location se khe Ganeshguri, Guwahati Ganeshguri ya se ska. Maitang rao pho smai khe o. Maitang nai khe. Maitang kláimo rao. Jang khaoh khe Diwali mane Lokhi Puja ni puja klái sa na khe. Lokhi Puja ni bazar klái ni. Nai de lai rao ma rao no klái kho na. Kormo tino nairu ni hing ye. Kormo tino nairu ni hing ye. Dei dei. Public bang thanomo, kamya khe korang kau, bor rao. Jang bazar nai rao, bo khe klái bo jang bazar rao. Jang bazar nai rao, thamo. Bo khe danger kau. Bo khe Ganeshguri bazar, siska Guwahati ni. Hingkhe tai bale, bo ba kama khe bo lomai ya sumui. Kuri bo khe, hingkhe nang bo khe, keha khe, tini video khe hai sing se. Bo nai di. Breham khalai le. Mangya kho kora kho. Nai le bo nai suna non thama. Jang kho Ganeshguri bazar no. Jang kho tre ka bazar na ko. Ko thama ra kho ma sana khe. Nai ya bo jaga ra kho. Nai kho ti. Tini video le ekbare naithanai se, ma sanai se khe, Lokhi Puja ni bazar ni sky tini khe. Nai di jang boro rao. Jang bo bagani thai rao hai rao tha na ko. Na khe gari traffic line bai nang phio, ko ti ha. Na khe bo mai rao nai de. Mai rao se kora khe phai do. Lama bai yo chung. Abo na thang phi nai. Abo lama bai chung sak thang phi. Abo bini lekha pora rao mai ya khe chakri bukri bo tang mai ya khe bini ma rao na public rao vlog video ma rao khe sam thoma tong ha. Ma thani khe ta le je bo chakri mai na khe kosto khe na khe lekha rao mai na mai khe. Jara na de. Jang khe je ma tang apple rao, angur rao, phamo jaga na khe. Nai di. Puja ni mane muthung muthung phamo rao. Kora kau jang ba, jang haphung rao na blong para se hok tong de. Jang rao pho tong tho. Hingkhe. Bini ma rao, bidi rao. Khe tongna khe somoi nang ou, abo khe somoi onek khe hapta ksa ha khe somoi mai ma bai khe nang no tini khe abo duty na hoikhum sa ha. Nai rang na haphung sa haphung ta phuro. Ko lama. Thamo kong le. Kom ya ko. Uru rara ni kormo mai blai na. Uru rara ni. Police rao phai tong. Police rao. Bre ha thamo kere ko. Ko chip chap chap ko. Mai lama ya, sa lama ya, si lama ya. Ko yang kan ko tanya de. Jang khe peng kuri arong thana. Laga sakta na, laga khe thukta na. Baku rabe khe ni tonai be. नहीं चला अबे। Klam thang nang masa. Mui lai rao pho sokot thang ni. Chosma rao mala. Bodi rao lai ya chung. कितना है इसका प्राइस? सब पैसा का कितना है? 180। 180 फोर जा होता पूरा। Ru ru ra ra ni kormo nai ma. Jalo la sisia, chapang bithor le bera sisia. Jalo saka nai de ha. ये कौन सा जगह है? ये कौन सा जगह है? गणेशगुरी। गणेशगुरी। हाँ। ये गुवाहाटी है ना? हाँ, गुवाहाटी है, हाँ, गणेशगुरी। गणेशगुरी। गुवाहाटी, गणेशगुरी, आसाम है। हम त्रिपुरा से हैं। त्रिपुरा से। हाँ। Kaisa kama lai ma thai kau tia na sama. Ang Tripura ni sai sa bung na kau phi. Jala ba sam se. Siya, sipo sa, siya de ke sa ye. Sa. O kruha jaga o thangpai phini ha chung tola o. Nrao no Ganeshguri abo Ganesh Mondri bo tong. Bo bukti bo khe tong phi abo khe tong sa no. Ganesh Mondri o. Ganesh Mondri bukti ma no Ganesh Mondri ni abo kono no. Khe nai. Chung ho khamar o. Ajang ya khai ba ajang na hotra. Maja tong na, kailang kho, bo maja lo Ganeshguri se, bo bazar ma khe Ganeshguri. Hingkhe Ganeshguri ma, maja, Ganeshguri ma, bo ma ham. Sunai. Hingkhe bidi na, paisa rinai le tong ska. Hingkhe nrao, bujimai na, hingkhe chung ta o. Ganeshguri ma, bukti ma na Ganeshguri. Hingkhe bukti ma na, abo chung phunai ska. Akhurao. Jang tre kha, khau sbai kha. Jang jabru tre tong ko, manoi kaham, kaham khlai phi o na kha. Jang khe bru sikla kha, tre sma ma to na. Da jang phini maro. Student nam thama se kok ya kok le jai o. Ada bru na pen na ko. Dekha to. 179 no. Ada. Sel. Jese jese, Ganeshguri ma. Jese jese na. Traffic jam hoito. Traffic to. Era gari thama. Khokti thama ko la bai sa na. Mo chung Ganesh Mondri mo chung abo thang ya nai nai. Ganeshguri ma sa, Ganesh thang na Ganeshguri ma sa. Ganeshguri ma abo Ganesh Mondri ko tong khe. Dia kan to khe na ko man khe ya. O nai tu tu. Jang pho no wa phai ya, tongma business ya. Akhurao. Wala bai sani khokti thama ya kho. Ba tu clip sa khana thama ya kho. Lara ne rin kya pala. Lerka ka rin hai. Na, na. Mo Ganeshguri ni Bisal se ska, Ganeshguri ni Bisal ko sa. Bisal mara ko dei dei. Bisal ma kya, boro rao le tu ha siya. Bisal na de. Sida ma Brewan ni dei. Brewan se tong ko ta ko klai ko klai rao na, ko se klai ko yang ko. Motor rao tong ko na ka. Motor rao ka se na, para ko. Ko para ko na ka. गणेश मंदिर कहाँ है भैया? गणेश मंदिर, ऐसे। वो है क्या? ये वाला नहीं, ये वाला पॉइंट है। हाँ। जैसे। इधर से ना? हाँ। इधर ले, thank you भैया। भैया, चुनाव गणेश मंदिर आप ऐसे यानी, हाय, आना का। ये गणेश मंदिर का, इधर खाएंगे, इधर सब फोन करेंगे, वो। Bui daha, kopi daha, waisa bai. Kok waisa no, local no, driver ko, driver bai. Aro no. Hingkhe to aro thang ye. Mano Ganesh Mondri nok khna. Ganesh Mondri hima no niya pokhe je. Adal ni na, adal ni ma hoto bo. Bui ni aro mo ye no ko thang ye. Ko thai to na. Bru sikla. Ora sikla to. Jana idu kau bru sikla kene phai to. Apa tik tik kene ma. Angkri tik na di tik tik di na de. Bai kung sem sem nang ta ma sa ka le. Jan ting di, otia jan, otia ting di sai di, otia ro, otia ko men ting no. Otia bo jaga jaga se ko ting ta. Bo bru sikla la na se, ni to. Basic ka nai sini ale gona apa kini ama kiri ke basic ka nai sini ale sini ma klak saurang ma beli lai ya nai ya. Ama ya. Nijer kamu na sasa saya takhu rao. Iya, kena deh takhu rao. Jang bazar rao kaima ta. Mo souhphai nai ha chung. Kata khe ma hing ha chung. Rana bimbo se Ganeshguri appointment lama mane. Cross khe ma lama. Abo, o jana ha khe Ganeshguri lama, o jana o. Ganeshguri lama, mane Ganesh Mondri abo. Phone ni tong la. Joto to lama bai sana. Lama bai tui thai thik tong no. Ere jang bai jang bai phai ni ma bang ni. Oke, bai sana ni. Ada bang. Ganeshguri bo point his ka lama point bo. Kemale to. Ganesh Mondri amo souhphai nai ha. Bo Ganesh Mondri le ma lam tai tong phi na rom ni na. Hingkhe, je se le salai di, le se. Ang phone ni na. Nang bes kahon ai horo le, sa bihir khe no hana khe bro. Mane bo se Ganesh Mondri. Asing na ari pha. Bo se. Boro khe Ganesh Mondri hingmo no khe camera rao bai khau tong ou. Jang wa, jang ha bo ang tai. A jang rao te sokha kiting sapa rao tong ou. Ganesh Mondri hingmo. Camera rao bai khau tong ou, hingkhe hana no mang le phuh si ya. Hingkhe tongthok thama, tongthok thama rao so. Hingkai khau tong, hingkai tongma smartphone tong ou. Hingkhe je phai ni ma nai nu, hingkhe jang bo zaga rao nai di. Ma khan tong ou. Already bo zaga kar khan tong ou na kha. Bono khe Ganesh Mondri, hana Ganesh Mondri. Bono khe Ganeshguri zaga phano, bo mtai ni bono Ganeshguri zaga hing ou. Hingkhe, no nuh pai hana, hingkhe tini video le, besa no katha ri nai ha takhu rao. Hingkhe channel no subscribe khe di, khakchang ha. Hingkhe sarui pho no hing ha, next video malai phi na takhu rao. Besa no khakchang ha no. Hingkhe support khe di, skang no, mak khe, besa ni nok khe video ba no ma.